Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-oni rimchaksoa. Anga Alisha A. Sangma, na·simangna da·alni koborangko parakatenga. Katta bichongrang: AITC MP Derek O'Brien Turani chatro chatrirangko grongea. MP Derek O'Brien aro State in Charge Dr. Manas Ranjan Bhunia South Tura re·anga. TMC-ni dilgipa sakgni BJP-o napa. Chu·gimikgipa koborang: MP aro AITC Parliamentary Party Rajya Sabha, Derek O'Brien Tura Don Bosco Higher Secondary School-o poraienggipa chatro chatrirangko Mongolbar salo gronge aro uamang baksa golpoaniko dakanga. Derek O'Brien-ni chatro chatrirang baksa golpoaniko dakon, uamangna maidake chu·sokgipa ong·na nangani gimin agan skie on·anga aro krenggipa ong·na didiangaha. Tom·bagipa chatro chatrirang plakan kusi ong·bee Derek O'Brien baksa golpoaniko dakanga aro uamangna agan ku·patianiko on·anga. Father Andres Pana Derek O'Brien-ko grongna man·ani gimin aro re·bae chatro chatrirangna nama skianirangko on·anganina kusi ong·bee mitelan kattarangko aganangaha. My last question to you before I end. You need to do all of this, but you need to do one more thing to be successful in life. I promise you that's what I've learned. And that is a four-letter word. It's a four-letter word. And if you really want to be successful in life, it is important you experience this four-letter word. What is that word? One second, one second. Put up your hand. Yes? One of the boys? Hello? Put up your hand if you want to answer. No? Come on. There are no minus points. I'm not going to throw some banana on you if you get the answer wrong. So what's that word? It's a four-letter word. To be successful in life, you have to experience this. Sorry? Sorry? Pray? You can pray. Okay, fair enough. But there's another experience. You know? Sorry? Who said that? Come up here. Come up here. Come up here. Quick, run, run and come. Run, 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 come here. What's your name? MP aro AITC Parliamentary Party's Rajya Sabha-ni dilgipa Derek O'Brien aro State in Charge Dr. Manas Ranjan Bhunia gisik nangbee Meghalaya TMC South Tura candidate Richard M. Marak baksa South Tura Modi Nagar chipak Mongolbar salo wenanga. Party-ni gita interactive session-ko jolni manderang baksa golpogrikna ong·atanga. Ia session-o jolni manderang uamangni neng·nikanirangko agananga aro a·dokko rikenggipa MDA sorkarini name kamrangko ka·anggijaniko agananga. Manderangni neng·nikanirangko knaenba, Meghalaya TMC South Tura candidate Richard M. Marak uamangna ka·dimeani kattarangko aganangaha. State in Charge Dr. Manas Ranjan Bhunia a·dokna TMC-ni gita scheme-ko on·enggipani gimin u·iatanga aro dingtanganiko ra·bana kamrangko TMC-ni gita ka·anggen ine aganangaha. Uamangni party plak dolni manderangna kam ka·a, mongsongbate me·chikma aro chadamberangna dingtanganiko ra·bana ine agandapangaha. Uamang nokanti me·chikmarangna WE card scheme-ko a·bachengate on·anga aro chadamberangna MYE card, iachi me·chikma aro kamgri dongenggipa chadamberangna dakchakani ong·gen ine agandapangaha. Chigana warachakna. Da·oba chingni dilgipa Dr. Mukul Sangma maini gimin Trinamool Congress-o chongkrikaniko dakaha, angni ka·sara ma·gipa pagipa? Jat aro a·songna, a·dok aro chigana warachakna. Warachakgenchimode an·ching maikai warachakgen? Matgrik gitasa warachakgen, bobilming baju dake ong·ja, angni ka·sara ma·gipa pagipa. An·ching sakantian nikenga, da·o mai obosta ong·e India a·song. An·chingni ideological fight saming? Anga darangkon personal, an·chingde personally-de darangko mitakna matnangnade aganjaengamo. An·ching kamkosa aganenga. Ideologically an·ching chengonin BJP-mung warachakbaenga aro da·oba BJP-mung warachakna nanggen. Aro warachakgenchimode an·chingde sio me·mang, tango chalangsa warachakgen. Angni ka·sara ma·gipa pagiparang, matgrik gitasa warachakgen. Iakon Dr. Mukul Sangma dakenga. Uni gimin an·ching hai, Dr. Mukul Sangmani jakko bilakbatatna, Trinamool Congress-ko bilakbatatna, an·ching jatko name warachakna, bilake warachakna aro an·chingni dedrangna namgipa secured future-ko, pangkamgipa future-ko an·ching rikna. Hai an·ching ku·mongna, angni ka·sara ma·gipa pagipa, angni ka·sara chadambe, ripengskarang. Somoio na·simangko uiatgenchimoba na·simang dakpae re·baha. Da·o We Card-ni support-ko an·ching nikenga. South Tura mein kitna hua enrollment actually for We Card? 4,000. 4,000 enrollment. Ha, chrike jakpa dokna hai an·tangtangna. Ian sakki, ian sakki, ian sakki. Yes, we will together with the people's support will bring Trinamool Congress Party, will bring TMC. TMC will bring a transformational change in Tura, in Garo Hills, in Meghalaya. Thank you. An·ching ku·monganiko bilakbatatna aro jatko mikkango donesa, a·songko mikkango donesa, an·chingni dedrangni future-ko an·ching name chanchiesa an·ching kamko ka·na mikkangchi. Maina an·ching nikenga da·o. Da·oni situation mai ong·enga. Da·o rikenggipa sorkariara sani bil on·achi, an·ching sakantian ma·sia. BJP-ni bil on·anichi da·o ia sorkari rikenga. Aro jerangan skatang, an·tangtangni whims aro fancies, an·tangtangni personal interest-na, jatni interest-ko ki·sango done, an·tangni interest-na chanchigipa gimikan chimonge da·o sorkario dongenga. An·chingni public-ni chanchina nanganiara, an·chingni chadamberangni, an·chingni ma·giparangni chanchina nanganiara, kenna nanganiara, jajrengna nanganiara, da·o ia apsan manderang chimongpile sorkari jokode mai dakgipa obosta ong·gen, an·chingni dedrangni future mai ong·gen. Mongolbar salo TMC-ni political dilgipa ong·anggipa Shri Adamkid Sangma aro North Turani MLA ong·anggipa Noverfield Marak BJP partyo napaaha. Assamni Skotong Minister Shri Himanta Biswa Sarma uamangko partyona rimchaksoaniko Turani District Party Office Babuparao dakanga, aro gipin BJP dilgiparangba dongpae rimchaksoangaha. Not going to be a success. It impossible, sir. Pani thangko nakpia. So, iarangkon niate nigenchim ong·ode, anga an·tangde leadership baksa ticket, TMC-ni ticket allot maiba, ikgita ka·na skangba ikgita agana. On·tisa jegrikarangba donga dakang. So, aro nambatjok, and I think, and I take it as a blessing in disguise. Ia ticket allot ka·gijanikoba, TMC-ni gita maina angaba saksa aspirant candidate-chim jokona. So, namaiaha maina angni political career-o public-ko lead ka·na, public-rangni andalao donganiko, darkness ua gimikko light ra·bana ma·siate on·na, uigijaniko uiate on·na inesa an·tangon kangkare kapaenga. Uni gisepgrikon an·tangba uieba ma·sieba, ia indake dakgipa ia freebies-rangni success ong·jawa. Iako ma·sieba anga dakna sikjaha. Unigimin anga an·tangde dingtangmancha indake ticket declaration-ni ja·man mitelaha. Angna allot ka·jajok. Anga jemangkon ia·mang somoio iarangko register ka·achim, sakantina angade kemako bi·a. Maina ka·sne ka·sne uianirangko anga onaba sokbani ja·mano anga iako dongchong matjawa, on·na man·jawa, ikode gongsaba on·na man·jawa ine anga ma·sie. Ikode anga jegala, da·aloba anga jegalenga. Unigimin indaken dongmitingo public meeting-ni ja·man, an·tangni ja·rikgiparangkoba an·tangni worker-rangko bachi galgen? Bijongba, chinga bachi maiko dakgen? Iarangko sing·on, dingtangmancha, da·o ia, chingni join ka·gipa BJP party-ni gita dake niboda, BJP party-koba doktike niboda, inemna chingni meeting-o, chingni main worker-rangni meeting-o agana, unigimin chingaba an·tangtangni gitade sing·e nia, maina ia BJP party-ba, bisa party dal·gipasa. Da·o BJP party-o napko nanani gimin chinga re·ange, inemna BJP ticket-kode rama samoke palgipa ong·ja. Unigimin system donga, aro number one party-sa. So system-ni gita re·na, salsa salgni chingna somoi on·bo, inemna re·angengon, ia ramao, Nokoba chingko diljok, Nokoba chingna gisik on·jok, namnamgipa leader-rangko chinga gronga, dingtang dingtang central-ni scheme-rangko, ma·siate on·jok, da·o gita dake P A Sangma Stadium-ko inaugurate ka·jok, incomplete 90% of fund-de central-nisa, da·o beautification, Tura beautification, iarangniba central-ni scheme-sa, iarangkoba sera bera dake jakkalenga, ia gimikko niatgenchim ong·ode Jal Jeevan-ko agangenma, Saubhagya-ko agangenma, iarangko gimikko maibagenchim ong·ode, niatgenchim ong·ode public-na dingtangmancha maming dakdagegri, ka·sae dangdike on·gipade ia BJP party-ni gita ong·enga ine nike. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela.